Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii niijkwek, nashke nango enaanziyaanh. Boostaasoo-nini ndaaw. Nandan nii-baa-maajiidoonan wiya endaad. Maajiibiiganan miinwaa nandan aanind gindaaso-mzin'iganan. Ndoo-baa-ndoo-pagdoon giishpin wiya yaasig. Nahaaw. Aabdeg nii-bmose. Taa ni waasa, nii-shigaadese. Nahaaw, mii sa go ji-maajtaambaa. Nii-maajiigaadese. Oo, maanda ntam waa-boostooyaanh maaba endaad. Oo, Nenboozhoo zhibiigaade. Ahaaw, maanda zhe nga-boostoon Nenboozhoo ji-debnang. Ahaaw. Maajiigaadese. Gaa odi geyaabi wiya wii-debnaziin gegoo. Oo, maaba miinwaa. Bekaa. Gewii maa wii-debnaan. Sabe zhibiigaade. Nahaaw, mii zhonda biindigeng da-toon. Sabe. Ahaaw, nga-boostoon. Ahaaw, mii wi. Maajiigaadese miinwaa. Otaa nimoshag. Was, was. Yay! Ngosaag gonda nimoshag. Ahaaw, wewaan getkamig. Oonh, wiin maaba maanda gindaaso-mzin'igan da-debnaan. Mii zhonda zhibiigaadeg ezhwebak kina ngoji. Maampii zhibiigaade. Nooj ngoji ezhwebak, kina ngoji kiing. Maampii zhe ge maa kwe naagzid odi. Mii wi. Otaa geyaabi bezhig. Ahaaw. Geyaabi go nii-maajiigaadese. Miinwaa bezhig nimosh go, mindido aapji go zhe. Oo, maanda teni, nahaaw. Wenesh na ge maampii endaad? Gaa ngikenmaasii. Oshtaa. Esbikenh zhibiigaade. Boozhoo, Barbara. Ahaaw. Esbikenh. Gii-bi-niindaagaaza gegoo. Baamaa. Ahaaw. Geyaabi go odi mzin'ignan gweta go. Kina ni-ezhwebak ngoji mzin'ignan tenoon gweta go. Ahaaw. Odi nga-pagdoon. Haaw. Miinwaa bezhig nda-daapnaan. Odi ge nikeyaa nga-pagdoon. Haaw. Mii sa wi. Mii wi gii-giizhiitaayaanh. Besho go naa go ngii-bi-mose. Taa naa waasa odi ngii-bi-njibaa, odi nikeyaa shigaadeseyaanh. Mii wi shkwaa-nokiiyaanh. Nahaaw, baamaa miinwaa. Chi-miigwech Esbikenh, miinwaa kii-shkandaa, miinwaa gii-naadmaagoom Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg, nandan mzinaatesjigaansan gii-zhitoowaang. Miigwech gdigoo.